ایہہ تساں تکو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کار، یو کے آلیاں نے کار۔ پاکستانیاں کول تاں اے تیار ہونے نہیں ہے۔ ساڑے گراں وچ جیڑا نا میرا گنچور وچ 25 توں 30 کار ہے۔ کوئی جی پار تساں کی کار نظر آئی رہیا ہوسی ہے، یو کے آلیاں نا۔ تاں اے کار جیڑا ہے نا جی، او بند ہی ہے، کھلا ہوا اساں کی نظر کوئی نہیں اچھنا پیا ہے۔ تاں میری 1400 لبسی۔ لبی جاسی نا۔ روٹی اپنی ہوسی، سونا دے، ٹھیک ہے؟ نا، ٹھیک ہے نا۔ 1400 جاسی۔ جی، ٹھیک ہے۔ چلو، 700 دیو نا۔ 700 دیو نا ایڈوانس، بڑا ایسا کم کرساں پھر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکنے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت اچ پھر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کنی تے۔ تاں اس ویلے جا میں موجود ہاں جی، او اپنے گرائیں چ موجود ہاں اور اس نے کھیتاں وچ موجود ہاں۔ اگر تساں کی صبح نے ٹائم نا موسم چیک کراں جی، موسم ایسا چیک کرو ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت موسم ہے۔ نمبل ہویا ہوا اپروں، تے باقی او پار تساں تکو ہے ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں۔ کیڑا گراں جی؟ کھیری بالا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت لگی رہیا جی صبح نے ٹائم نے ویو چ۔ تے باقی اک چیز تساں نوٹ کیتی ہوسی ہے کہ سورج ماما ہور اجے باہر کون نکلتے۔ تساں اے نہ سمجھایا کہ پے وے چار چار کنڈے پے، بالکل موسم جیڑا ہے نا جی، او صاف ستھرا ہے، کیونکہ مسے نہیرا جیڑا ہے نا جی، او ختم ہویا تاں ہن روشنی ہونا شروع ہوئی ہے۔ روشنی سوں بعد پھر نکلسی ہے سورج۔ سورج نکلنے کی اجے ٹائم ہے، اجے تقریباً ہوئے ہوئے جی 6:45، 7 بجے تقریباً نکلنا ہے سورج۔ تاں باقی میں اک اعلان سنی رہیا، نال تساں کی سنانے کہ اللہ نا کیڑا پیارا بندہ ہوئی گیا جی فوت اج۔ تساں اعلان سنتا ہوسی ہے جی، اللہ دتہ ناں نا بندہ فوت ہوئی گیا ہے۔ اللہ دتا سی ہے تے مڑی چی وی کندا ہے۔ اساں دعا کرنے آں اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے اور انہاں نی قبراں نی منزلاں جیڑیاں ہیں جی، او آسان فرمائے۔ باقی او تساں کی پار نظر اچھنی ہوسی ہے جی، سوئی جگہ، لال جگہ نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ فائنلی سورج جیڑا ہے نا جی، او نکلنا شروع ہوئی گیا۔ اج تساں کی صبح نے ٹائم نا ویو چیک کراساں جی، ساڑے اتھا ایریے وچ سورج کس طرح باہر نکلنا ہے۔ فائنلی او تساں تکو جی سورج جیڑا ہے جی، او ہن باہر نکلنا شروع ہوئی گیا۔ ہلکا ہلکا باہر آیا، ایسا ایسا ہن باہر آئی رہیا۔ تاں ماشاءاللہ اس طرح ویو چیک کرو تساں، بہت ہی خوبصورت ویو صبح نے ٹائم نا۔ اجے تقریباً اس نا ہک حصہ باہر آیا، ترے چار حصے جیڑے ہیں جی، او اس نے اجا اندر ہیں۔ مین کہ ہک حصہ باہر آئی گیا، تاں ترے حصے جیڑے ہیں جی، اس نے باہر ہے۔ اج تساں کی مکمل اس ویڈیو چ ویو چیک کراساں کہ سورج نکلنا کس طرح باہر۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، میں آخنا، کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ صبح نے ٹائم نے ویو نی۔ ہلکا ہلکا تساں ویو نال چیک کری کنو جی، ادھر آنا تے نال ہی ادھر آنا۔ ماشاءاللہ، ادھا تاں ہن باہر آ گیا جی سورج۔ تے باقی ہن سورج وی آسی آ باہر، تے اساں پورا سورج پھر تکسو ہے کہ کس طرح نکلنا جی باہر اتھا کشمیر نے ایریے وچ۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، صرف منٹ لگنا ہوسی ہے جی سورج کی باہر نکلیاں۔ ماشاءاللہ، اے ویکھو جی تساں صبح نے ٹائم نا ویو۔ تے باقی ادھر وی تساں ادھر ویکھو ہے، تے ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں تساں تکو ہے کس طرح چمکی رہیا۔ تاں اے دیکھو جی سورج، تاں سورج وی ہن آلموسٹ ہی پورا باہر نکلنا پیا۔ ترے حصے تاں اس نے آ گیا جی باہر، صرف ہک حصہ جیڑا ہے جی اس نا رہ گیا باہر۔ او انشاءاللہ بہت جلد نکلی آسی، بہت جلد کیا، میں نے کچھ سیکنڈ نکلی آسی۔ باقی اے ویو تساں تکو ہے کھیری گرائیں نا، ماشاءاللہ، اور اس نے کھیت اور کھیتاں نے سامنے سوں نکلی رہیا جی سورج ماما ہور۔ تاں سورج ماما ہور تقریباً آلموسٹ ہن کلیئر ہوئی گئے، تھوڑا جا حصہ رہ گیا اس نا باہر نکلیا، او وی نکلی آسی۔ تاں باقی نال ہی تساں سننے ہوسو ہے، اعلان سٹل اجے اسے طرح ہوئی رہیا۔ ظاہر ہے جی، جیڑا بندہ اس دنیا پر آیا، اس تے جانا تے ہے ہی ہے۔ تاں باقی ہن تساں تکو جی مکمل سورج ہن کلیئر ہوئی گیا، پہاڑیاں سوں نکلی آیا جی باہر۔ اے سی ہے جی صبح نے ٹائم نا ویو کہ سورج نکلنا کس طرح ہے باہر۔ پچھے جا تساں کی چیک کرایا سی کہ سورج غروب کس طرح ہونا ہے، تاں اج تساں کی چیک کرایا جی سورج باہر کس طرح نکلنا ہے۔ اتنا ٹائم نکلنا، باہر نکلنا، تے اتنا ہی ٹائم لگنا جی غروب ہونیاں۔ تاں بندہ وی جسے اس دنیا پر اچھنا، تاں او وی ایہہ آخنا کہ میں اتنے ٹائم واسطے اس دنیا پر آیا ساں، پاویں او 100 سال رہی گیا، تاں پاویں 1000 سال رہی گیا ہوئے، تاں ٹائم اتنا ہی لگنا، تے ٹائم نا کوئی پتہ نہیں لگنا کہ ٹائم کہڑے ویلے گزری گیا۔ ہن سورج ایسا ایسا باہر آئی رہیا، ظاہر ہے ہن اس نی روشنی بننا شروع ہوسی ہے، شعاواں جڑیاں ہوسن جی اس نیاں تیز ہوسن، تپش تیز ہوسی ہے، تاں پھر علاقے جڑی ہے جی او روشنی ہی روشنی ہو جاسی ہے۔ تاں باقی ہن ویکھو نا، تاں آلموسٹ سورج ہے جی ہن کلیئر ہوئی گیا، تاں اس نی روشنی بننا شروع ہوئی گئی ہے۔ تاں ماشاءاللہ او تساں تکنے ہوسو گراں جڑا ہے جی ساڑا چمکنا دمکنا شروع ہوئی گیا۔ میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ میں اے ویو تاں روز ہی تکنا ہونا سا، میں چلو اج تساں کی وی دسی اوڑنا تاں اور کیمرے نی اکھیں وچ بند وی کری اوڑنا ہے جی، تاکہ اے یاداں جڑیاں ہیں جی او سیفٹی آنیاں۔ فائنل کار شار آئی گیا ہیں جی، اتھا بدھی وی ہونی ہے بہری، بہری شہری تاں اجا کون باہر کڈی ہے۔ باقی او تساں تکنے ہوسو جی بالن کھاتا، بالن کھاتا تے اتھا پیا ہویا، او تھوڑا ہی پیا ہویا، اجا اس طرح کون پیا، تے باقی مال ڈنگر جڑا ہے جی، جسی آخنے جی مال بچھا، او اجا اندر ہے، باہر کون کڈیا، کیونکہ ہوا بڑی ٹھڈی چلی رہی ہے، تاں مال بیمار نہ اساں کرنا چاہنے۔ مال اسا ویلا کڈساں جسا سورج صحیح گرم ہوئی رہسی، تپ صحیح باہر نکلی آسی، تاکہ انہاں کی جڑی ہے جی او سردی نہ لگا۔ جسا اساں چاہنے کہ اساں کی نہ سردی لگا، تاں اسا اساں چاہنے کہ ساڑے مالا کی وی سردی نہ لگا۔ بیمار ہوئی گیا تاں پھر ظاہر ہے خرچہ وی اساں کی کرنا پیسی ہے۔ تاں باقی ہن سورج تساں تکو، ہن صحیح اس نی تپ شپ جڑی ہے جی او نکلنا شروع ہوئی گئی ہے۔ ہن جیڑا سورج لگنا نا، او وی ماڑیاں اکھاں وی لگنا۔ تے باقی ہن جلنے آں جی کار، سردی کافی ہونی پئی ہے، چاہ شاہ پینے آں تے پھر سوئی ملنے آں۔ تاں اس ویلے میں گھروں نکلی آں تے آئی گیا جی خادم آباد روڈ ہے۔ تے اساں تکی سکنے آں جی خادم آباد روڈ اور اس نی صورت حال۔ صورت حال جیڑی ہے جی، او اوہے جی ہے پرانی جیڑی بارشاں وچ سی ہے۔ ہن اے ہے کہ ہن تھوڑی سکی ہے، اس ویلے تھوڑا نیلا سی، اس ویلے تھوڑا پتہ لگنا سی کہ منجھاں وچ بہی جاسن۔ تے تساں تکو ٹرک جانا تے پچھے تساں تکو دھوڑ پھوکل۔ اگے کچھ دسنا وی کونی کہ اگے ٹرک جائی رہیا جی یا کیا جائی رہیا، اتنی پھوکل ہے اتھے۔ باقی تساں تکو جی پاپا رکشے والے نال نہ بدھے وے کھسے کہ رکشے لگے نہ نظر۔ جتھا نظر لگنی ہونی نا، اتھا کوئی کھسا تساں لاؤ نا، تاں وی نظر لگ ہی جانی ہے جی۔ خادم آباد نی مین روڈ جیڑی ہے شروع ہونی نا، او اے دفعی ہونی ہے، جتھا تھوڑے جمپ زیادہ لگنے۔ تے باقی ایریا جیڑے جمپ لگنے تھوڑے گھٹ لگنے، اتھا تھوڑے زیادہ لگنے۔ فائنلی اس ویلے میں پہنچی آیا جی گنچور نے ایریے وچ۔ تے باقی تساں تکو جی ماشاءاللہ ویو، بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ اس سائیڈ جیڑا ہے جی او مین گنچور ہے۔ اے جا علاقہ ہے جی اے میرا گنچور ہے۔ اس تو اگے لگے جاؤ تاں موڑا ملکاں۔ تے اتھے اساں کی نظر آیا سی اے چھوٹا سا گنچور نا بازار، تاں میں ہے چلو تساں کی او وی دسی اوڑاں جی۔ تے اے ماشاءاللہ تساں تکنے ہوسو جی مارکیٹ گنچور آلیاں نی۔ تے اساں کی دکان جیڑی اج نظر آئی رہی ہے صرف اک ہی نظر اچھنی پئی ہے کھلی وی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ تشریف رکھو نا۔ بہت اچھا رکھو۔ سب بیو نا۔ بھائی۔ تاں اے جوان اتھا کھائی رہیا سی ببلاں، تاں میں اسی آخیا کلیاں کیاں کھائی رہے ہیں ببلاں؟ اساں کو وی دے نا۔ ببل دیو جی، ببل۔ جناب، اندر ٹیاں وا۔ اندروں کڈی تے کھانے ہو، اتھوں کون کھانے ہو؟ اندروں کڈی تے کھانے۔ پھر بیو، بیو۔ اندروں بعد ہی منگوائی گنساں۔ ہور سناؤ؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں آ؟ امان علی۔ کہڑی جا سوں؟ اتھے نے آں، بس ہے کول ہی گمانڈی۔ نام ہی ہوسی نا؟ ملکاں نا موڑا۔ موڑا ملکاں نے ہو؟ جی۔ ملک ہو پھر؟ نہ، نہ، موڑا ملکاں رہنے آں، مغل نہ ہوئے۔ میں تو کون تکیا کہ موڑا ملکاں وی مغل رہنا ہوئے۔ او گمانڈی ہے، نال ہی موڑا ملکاں نا ہے یار۔ اچھا، اچھا، پیار ملکاں نال ہے۔ تو ادھر چلے جاؤ۔ شفٹ ہو گیا ادھر۔ تے باقی تساں تکو جی ساڑے پاپا ہوری جائی رہے انکرا آلی سائیڈ۔ روڈ شوڈ بنتی ہے، ادھر جیڑی روڈ ہے جو تھوڑی خراب ہے۔ اگے جیڑی روڈ ہے نا جو او صحیح ہے۔ تے اسی ماحلے گنچورو کڈی اڑیا نے۔ تے اے اگے چلا گیا جی کدھر؟ موڑا ملکاں۔ موڑا ملکاں۔ تے باقی جڑے ویڈیو تکنے جی موڑا ملکاں، تے بئی واقعی اے جا رہنا جی، او موڑا ملکاں چ رہنا یا گنچور چ رہنا؟ اگر گنچور ہی رہنا ہوئے تے گنچوریو اسی گنچور نہیں بڑن دینا یار۔ ہن تاں بڑن نہیں دین گے گنچور والے۔ نہ جی نہ، موڑا ملکاں اساں رہنے، گنچور او ہے، انکرا او ہے۔ اے وی جی گنچور وچ ہی شمار ہونا، پر او ذرا کول ہے نا۔ سو صحیح بنے ہوئے ہو۔ باقی ہور سناؤ؟ اور شکر الحمدللہ۔ تے دکان تساں نی ہے پچھے؟ اے دکان کسے نی ہے۔ کس نی ہے؟ میں اتھے کم کرنا۔ کم کرنے ہو؟ جی۔ تے او آپو کدھر گئے؟ آپو باہر گئے۔ خیر سی یار؟ او نماز پڑھنے گئے، نالے وضو شضو کر کے گئے سن۔ اچھا، تساں کی بہالی گئے یا ویسے ہی تساں پکا اتھے کم کرنے ہو؟ ویسے کم کرنے آں پکا۔ سکول کونی جانے ہو؟ سکول کونی جانے۔ چھوڑ جی جانے۔ کیاں، زیادہ پڑھی گئے ہو کیا؟ زیادہ پڑھی گئے۔ زیادہ پڑھی گئے ہو؟ بالکل۔ اے جنا آیا جی، اے جنا بھی میں چنگا لگنا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ سفیان۔ کہڑی جا سوں؟ کہڑی جا سوں؟ کتھا رہنے ہو؟ بہاولپور۔ بہاولپور۔ اتھا کتھا رہنے ہو؟ اتھا گنچور۔ گنچور رہنے ہو۔ اسی جاننے ہو؟ جی، مہرا رہنا۔ مہرا۔ اگے لا نا، موہڑا ملکاں یا گنچور؟ مہرا گنچور ہی رہنا یا مہرا موہڑا ملکاں ہی رہنا؟ مہرا۔ مہرا ہی رہنا۔ اے مہرا ہے نا؟ تے تساں کدھر آئے ہو ہن؟ اساں اتھے بس۔ اتھے بہسو؟ ہاں۔ اتھے بہنے نے پیسے کننے نے اے؟ کونی کننے۔ کننے پچھو نا، پیسے کننے ہو نا؟ پیسے جناب والا کونی کننے، صدر بہالنے آلے۔ اتھے جیڑا بہالنے نا جی، او فری بہالنے، پیسے کونی کننے۔ تے پیسے جیڑے کننے نا جی، او کیمرے نے پچھے کننے، سامنے نہیں کننے۔ پیسے کننے ہو ذرا، اتھے جیڑا بندہ شاپنگ کرنے آستے اچھنا نا؟ جی، بالکل۔ ویسے تے کونی اچھنا؟ ویسے بھی اچھنے؟ ویسے بھی اچھنے بندے۔ اے گپاں شپاں لانے آستے اچھنے؟ گپاں شپاں لانے آستے۔ تے تساں گپے مانیا اے لبھا سی۔ اسی پتہ ہے کہ میں رہنا کتھے، تے تساں اس کول اچھنے ہوئے۔ اچھا، کیا کھانے پے ہو؟ ببل۔ ببل کھانے ہو؟ جی۔ تے کھانے کیا زیادہ پسند کرنے ہو؟ کھانے زیادہ کیا پسند کرنے ہو؟ چیزاں۔ کیڑی چیز؟ جیڑی مرضی ہو۔ جیڑی مرضی ہوئے جی، بس کھانے لئی ہونی چاہیدی، منہ وچ جانی چاہیدی، اگے جیڑی مرضی ہوئے۔ تساں کی اگر دکان نے اندر جلاں جی، تے اساں چیک کراں اتھوں ملی کیا سکنا جی۔ اے اساں تکنے اساں پاپڑ وغیرہ لبھی سکنا جی۔ باقی شیمپو ہوئی گئے، اس تو بعد بیکری نا سامان بھی ہوئی گیا جی، اے اتھوں ملی سکنا۔ اس تو بعد اے ویکھو، اے تے تساں اتھے تکی سکنے ہو جی، تساں نظر اچھنی ہوسی اے بچیاں لئی ورائٹی، او تساں کی اتھوں ملی سکنی۔ اس تو بعد ایک میں چیز نوٹ کیتی ہے، اے ویکھو، اے تساں اتھا لگے ہوئے جی کیمرے بھی۔ اگر ایہ جے بندے آئی جان چوری کرنے واسطے، انہاں نا منہ آئی جاسی ہے کتھے؟ کیمرے نی اکھے وچ۔ ایکو دا، ایکو دا۔ اس میں یہاں اندر بالکل نہیں چھان چیز، اور بالکل نہیں چوری کرنی ہے، نہیں تو کیمرے کی آنکھ دیکھ رہی ہے۔ اتھا اساں کھولی کندی جی نویں دکان۔ پہلوں اس ایریے چ اے دکان کونی ہونی سی، ہن دکان اتھا بنتی ہے۔ پہلوں اتھا ہونا سی ایک سکول، سکول جیڑا ہوئی گیا نا جی، اتھوں بند ہوئی گیا، تے پرے چلا گیا۔ تے باقی ہن ظاہر ہے گنچور نی جیڑی ہے نا جی، او آبادی بڑھنی جانی پئی ہے، تے پھر اس وجہ سے اتھا بازار نی ضرورت ہے۔ تے ویسے عوام جیڑی جانی نا جی، چیزاں کننے آستے کتھا جانی ہے؟ خادم آباد۔ خادم آباد دور پئی جانا، تے اتھوں ہے نیڑیوں، پیدل بھی کم ہوئی جانا، موٹر سائیکل وغیرہ پر نہیں جانا پینا۔ اے تساں تکو جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کار، یو کے آلیاں نا کار۔ اے تساں تکو، تساں کی نظر اچھنا ہوسی ایک ہور یو کے آلیاں نا کار۔ اے جا کار ہے نا جی، اے ملک حمزہ ہوراں نا ہاؤس ہے۔ تے باقی اے پار تساں تکو ماشاءاللہ خوبصورت خوبصورت کار۔ تے اے جا کار ہے جی، اے مولوی امین ہوراں نا، اے جا تیار ہوئی رہیا۔ اے وی یو کے آلیاں نا کار ہے جی۔ ظاہر اتھا جیڑے کار ہے جی، سارے یو کے آلیاں نے۔ پاکستانیاں کول تاں اے تیار ہونے ہی نہیں۔ اگر پاکستانی تیار کرنے، او وی یو کے آلیاں نی مدد نال ہی تیار کرنے، تے ویسے تیار کونی ہونے۔ باقی اے ساڑے پاپا ہوری جیڑے جی۔ تے اے ویکھو تساں، ایک کوٹھی ادھر تیار ہوئی رہی ہے، تے نال ہی جوڑویں کول تیار ہوئی رہی ہے، ماڑے خیالے دو پہراواں نی ہے۔ تے اسے طرح اساں نا ٹور جیڑا ہے جی، او اگے جاری ہے۔ تے اتھا اساں آکھی سکنے آں جی کہ نیو آبادی بنی رہی ہے جی، کیونکہ سارے جیڑے مکان ہے جی، او نیو نیو بنی رہے۔ تے کھبے ہتھ پر تساں تکو ہے، اتھا اساں کی ایک مکان نظر اچھنا پیا۔ تے اے ماشاءاللہ سادہ مکان ہے، سنگل مکان ہے۔ تے اے گلی تساں تکو ہے، تول جئی تے لگنی ہے جی، او اگے۔ تے ادھر تساں تکو ہے، اے جیڑی گلی ملنی نا جی، اگے گنچور روڈا ملنی۔ تے اے جیڑی گلی جانی نا جی، اے اگے گھراں وچ جانی ہے، تے اے جیڑی گلی جانی نا، اے اگے چلی جانی ہے جی گرائیں وچ۔ تساں کی دسی رہے ساں جی مہرا گنچور نا ویو۔ تے اساں تکیا اتھا بنی رہے نویں مکان۔ تے اساں آخیا انہاں نویاں مکاناں اپر جلو ہے، تے تساں کی دسنے آں جی مہرا گنچور نا اوور آل ویو۔ تے باقی جیڑے ارد گرد علاقے لگنے، تے انہاں نا تساں کی ویو دسنے آں۔ تے اتھا میں تساں کی ویو دسی رہیا ساں، تے اتھا ہی اساں کی ملی گئے جی مہرا گنچور نے مقامی بندے۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، ہور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر۔ جی، جی۔ تے ساڑے نال موجود ہے جی وسیم بھائی۔ جی، جی، جی۔ تے انہاں نا یوٹیوب چینل ہے جی، کیڑے ناں نال؟ وسیم لیاقت ولاگز۔ تے جیڑے بندے تکی رہے جی، انہاں کی سپورٹ کرسو، تے انہاں کی سبسکرائب کرسو۔ جی، جی۔ تے باقی ہور سناؤ؟ اللہ نا شکر ہے، جیڑا آنند ہے۔ کوئی جائی رہے سو ہے؟ میں جائی رہے سے انکر، تے تساں کی تکیا میں ہے، جیڑا تساں کی دسنے اپنی ویلیج تے میرا گنچور۔ ٹھیک ہے گیا۔ جیڑے اتھے مکان ہے، کچھ بنتے وے، کچھ تیار ہونے پئے، تے ایہہ خاص کری یو کے آلیاں نے۔ سارے مکان سارے یو کے آلیاں نے، اکثریت گھراں وچ جیڑے لوگ ہونے نے جی، او ذرا یو کے گئے۔ یو کے گئے وے، جی، جی۔ تے باقی میں ایہہ باؤ ہے، میرا گنچور وچ، جی، جی۔ اوور آل کتنا گھر ہوسن، کتنی آبادی ہوسی اس نی؟ تقریباً گھر تے ساڑے گراں وچ جیڑا نا میرا گنچور وچ 25 تو 30 گھر ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے گنچور تے کافی سارے آئی جانے نا، گنچور ہن نویں وی کافی بنتے، تے تقریباً کافی گھر ہے جیڑا نا، تے ساڑے گراں وچ 25 تو 30 گھر ہے ادھر جیڑا نا۔ تے تساں اس گراں وچ کیڑی قوم نے زیادہ لوگ رہی رہے؟ سارے ادھر مغل وی ہے، ملک وی ہے، تے کچھ بند جیڑے مکان ہیں انہاں وچ باہر نے بندے وی ہن، تے گنچور وی صدر ہی ہے جیڑا نا، دو گراں وچ جیڑا نا۔ تے اتھاں نے لوکاں نا کیا روزگار کیا ہے؟ روزگار بس کچھ دکاناں پر، کچھ دکاناں نا، کچھ جیڑا دیہاڑی وی لانے، کچھ حصہ در بس اس طرح جیڑا نا، کچھ اپنا بزنس کرنے پئے۔ ٹھیک ہے۔ تے کچھ ڈڈیال وچ شاپ پر کم کرنے، اس طریقے نے جیڑا نا۔ کہ یو کے والے نی سپورٹ وی آیا کونی؟ یو کے نی تے کافی سپورٹ ہے اتھا جیڑا نا، ہر بندے نے گھراں نے اتھوں جیڑا نا یو کے وچ ہے، تے او پھر ذرا سپورٹ تے کرنے ہی ہے لازمی جیڑا نا۔ ٹھیک ہے گیا۔ ایہہ سو ویو چیک کرنے پیو، ایہہ میرا ہے۔ ایہہ جا اساں چیک کرنے پئے آں۔ ایہہ میرا ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے اتھے وچ گھر، دو چار گھر جیڑے ملکاں نے وچ آئی جانے۔ صحیح ہے۔ تے بقایا پار والی سائیڈ جیڑی ہے، او گنچور آئی جانی ہے۔ میرا گنچور تساں پھرنا تے ادھر مغرب والی سائیڈ جاؤ جی۔ تے ایہہ جا اساں گھر تکی رہے جی، ایہہ گھر ہے جی گنچور آلیاں نے۔ گنچور۔ تے باقی اساں تکنے سو پار جی مسجد نظر آئی رہی ہے، او مین گنچور ہے۔ تے باقی کچھ گھر نویں بنی رہے، اس گھراں نے پچھے وی اک مسجد نویں تعمیر ہوئی رہی ہے۔ تے ادھر تساں ادھر پھرو ہے۔ جی۔ تے ایہہ پار اساں کی علاقہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے جی کنڈور، پکی بن اور بلتھینا ایریا۔ تے باقی ہے ماشاءاللہ اساں تکو جی، پار اساں کی گھر نظر آئی رہیا ہوسی ہے یو کے آلیاں۔ تے ایہہ گھر جیڑا ہے نا جی، او بند ہی ہے، کھلا ہوا اساں کی نظر کونی اچھنا پیا ہے۔ تے اگر اتھوں اساں ادھر پھرو ہے، تے مشرق والی سائیڈ جلو ہے، تے ادھر اساں کی نظر اچھنا جی خادم آباد بازار۔ تے پار اساں کی جیڑے بوسٹر اور مسجد نظر آئی رہی ہے جی، اے خادم آباد نا ایریا۔ تے باقی ارد گرد اس خادم آباد نے ڈھوکاں ہی ہیں جی، گراں ہے۔ تے دورا دورا تک جیڑا اساں علاقہ نظر آئی رہیا، سارا جیڑا ہے نا جی، او خادم آباد ہے۔ باقی میں ایہہ بہت اتھا مکان جیڑے، او کوٹھیاں یا سادے مکان وی ہے؟ سادے وی ہیں، کوٹھیاں نا زیادہ تر ہے، اکثریت ہن کوٹھیاں نی ہونی جانی وی ہے۔ سو تک ویو چیک کرایا ہوسی سارے۔ جی۔ ہر سائیڈ پر کوٹھیاں ہی کوٹھیاں نا۔ تے جیڑے غریب ہن، او تے پھر ظاہر ہے سادے مکان نے۔ جیڑے انگلینڈ وچ جیڑا سپورٹ آیا، او ظاہر ہے کوٹھی چانے جیڑا نا۔ اتھا کوئی پرانیاں یاداں وی آئیاں کونی؟ پرانیاں یاداں بس مکان ہی ہے، ہور تے اس علاوہ تے کوئی نہیں جیڑا نا۔ جنہاں نے ظاہر ہے کم کاج ہے، دیہاڑی وی لانے، انہاں نے تے مکان ہی ہے۔ تے اس تو علاوہ پرانی یاد اتھا کوئی وی نہیں ہے۔ مکی ایہہ باوا، اگر کوئی اتھا کوئی چیزاں نی وغیرہ نی ضرورت پئی جائے تے کول بازار تساں کی کیڑا لگنا ہے؟ خادم آباد وی ہے تے دکاناں وی چھوٹیاں چھوٹیاں بنیاں ویاں۔ تے او وی دکاناں ہن کول۔ تے گراں وچ وی ہک دکان ہے او۔ ٹھیک ہے۔ اتھوں جے چیز ضرورت ہووے تے ہوئی جانی ہے جیڑا۔ او کیڑی ہے کوئی؟ اے چھوٹی جی ہے مطلب۔ کریانہ؟ بچے واسطے، کریانے نی جیڑی ہے۔ دال وغیرہ سبزی لبھی جانی؟ سبزی ضرورت پئی گئی ہے تے او خادم آباد جانا پیسی لازمی۔ ٹھیک ہے گیا۔ گنچور وی دو دکاناں ہن، ادھر وی او کریانے نی دکاناں ہن، سبزی نی کونی ہے اتھے۔ باقی اتھے کوئی دیسی ماحول وغیرہ وی آیا؟ دیسی ماحول اتھے سارا۔ ذرا کوئی دودھا نی ضرورت پئی جائے گی کوئی؟ دودھ اگر ضرورت پئی جائے تے لوکل گراں وچ چھوٹے چھوٹے ڈیرے ہن، جس طرح سامنے سوئی نظر اچھنا پیا جی کہ ملک نثار ہوراں نا۔ ٹھیک ہے۔ اگر انہاں ضرورت پئی جائے تو دودھ اتھوں گھنی جانے۔ تے بقایا خادم آباد ہے نا، دو ترے ڈیرے ہن، اتھوں وی دودھ آنی سکنے ہو۔ تے گراں وچ ہی منجھاں رکھیاں نے کافی بندیاں۔ رکھیاں۔ ملی جانا دودھ؟ ملی جانا۔ مطلب دودھا نی مسئلہ کونی ہے؟ مسئلہ کونی اتھے۔ ایزیلی لبھی جانا۔ گائیاں وی ہن، منجھاں وی ہن، تے گھراں وچ رکھے لوگ، دودھ بیچنے وی ہے، گھیو وی بیچنے۔ تے باقی ایہہ بابا کہ میرا گنچور اوور آل علاقہ کیسا ہے؟ زبردست علاقہ ہے۔ سکون آیا؟ اچھا ویو اچھنا پیا۔ تے بقایا جیڑے بندے رہنے پئے، او وی امن شانتی لال، سکون لال۔ تے کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہے۔ مین کہ آپس وچ پیار محبت ہے۔ پیار محبت ہے جیڑا نا، ملی جلی تے رہنے آلے۔ باقی سارا ٹور اگے جاری ہے جی۔ اساں کی اتھا اک ہور گھر نظر آیا، تے اس گھرے پر وی لگے تالے ہی ہے۔ تے باقی ہے تے اساں تکو ہے گلی اگے جائی رہی ہے، صرف کندھاں ہی اساں کی نظر آئی رہیاں۔ تے باقی گھر اساں کی نظر کونی آئی رہے، کیونکہ دیواراں جیڑیاں ہیں نا جی، او وی میں ہن 10 10 فٹیاں ہی ہیں۔ تے ادھر جیڑی دیوار ہے، اے 12 12 فٹی ہے۔ تے اے اساں کی پچھے اک چوبارا نظر آیا۔ تے باقی اے گیٹا اپروں تساں تکو، تے او پچھے اساں کی گھر نظر اچھنے اساں۔ تے او پار اساں تکو نا، ٹینکی نے اوپر بنتی ہے جی کشتی۔ کیونکہ ڈیم کول لگنا، تے ڈیما اساں پانی چڑھی اچھنا اوپر، تے پھر ایہہ کشتی لانے اتھوں اپروں۔ تے سٹنے ڈیما نے وچ، تے اور تڑی نا، تے جدھر انہاں جانا ادھر لگے جانے۔ تے باقی اساں کی اگے اک گیٹ نظر آیا، گیٹوں پار اساں اگر تکو تے ادھر اساں کی کھلا میرا نظر آئی رہیا۔ تے ادھر ویکھو تے تساں اتھا اساں کی نظر اچھنا جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے گھر۔ ایہہ گھر جیڑے ہیں جی، او آلموسٹ ہی سادے، تے سادیاں گھراں نے پچھے اساں تکو اتھا اساں کی نظر اچھنا جی یو کے آلے گھر۔ تے یو کے آلیاں نے گھراں نال ہی اساں تکو پار اساں کی بہت بڑی تگڑی کوٹھی نظر آئی رہی ہوسی جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تے اے جیڑی کوٹھی ہے نا جی، اے تقریباً چار سو پنج منزلاں ہی ہیں۔ تے اک باری تکو نا، تے منڈی صحیح اوپر کری تکنا پینا۔ تے ویسے دسنی وی کونی آئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ اسد۔ اسد، خالی اسد؟ اسد محمود۔ محمود کون ہے؟ اسد تے چلو تساں ہوئی گئے، تے محمود کون ہے؟ ناں ایا۔ ناں ایا؟ جی۔ جوڑما ناں ایا؟ ہاں۔ پہلوں خالی آخنے سو اسد، محمود فر بعد ہی نکلی آیا۔ نہ، اے نکیاں رکھنے آ، اس لئی اسد محمود رکھیا اس نے۔ اچھا، اسد محمود رکھیا اس نے۔ جی۔ تے ویسے تساں ناں اج کل کہہ چلی رہیا؟ اسد ہی چلی رہیا یا ہور کجھ چلی رہیا؟ اسد ہی چلنا۔ ہاں۔ جی۔ تے ہور کیا چلنا؟ ہور وی چلنا کجھ ہے جی، مسکراہٹ سٹی ہے نا، کجھ نہ کجھ چلنا ہے۔ ہور کیا چلنا سچی بھائی؟ ڈون وی آخنے۔ ڈون وی آخنے؟ ہاں۔ ڈون کی آخنے؟ اے ویسے نکیاں مڑیاں ناں بایا سی۔ انہاں سو کو آخی نہیں ہویا کہ ڈون کو، میں آخیا سی، ہن او بدھی گیا تے ہن او۔ تساں کیا آخیا سی نکیاں مڑیاں کی؟ آخیا سی، نا نا، او اے غلط۔ تساں جملہ بولیا ہوسی، ہاں، ڈون کو یاراں ملکوں کی تک، میں کو نہیں آخیا، آپو آخنے رہے۔ آپو آخنے رہے؟ ہاں۔ تے باقی تساں اسے گرائیں نے ہو؟ جی ہاں، اتھے کم ہی ہے، اتھے کرنا، اس اے کوٹھی بنائی۔ ٹھیکیدار ہو تساں؟ نہ، ٹھیکیداراں نا کم کرنا۔ ٹھیکیداراں نا کم کرنے ہو؟ جی۔ تے اج ٹھیکیدار چھٹی پر اے؟ اج آئے سن صبح ٹائم، ہن گئے سن کار کرا گئے۔ اچھا، او کار گئے تے پچھا تساں ٹھیکیدار بنائی گئے؟ ہاں۔ پورے پورے ٹھیکیدار ہو نا؟ ہاں، پورے پورے ہاں۔ تے مکی کمے پر رکھی کنسو؟ رکھی کنساں، کیاں نہ رکھی کنساں۔ کیا دیہاڑ دیسو؟ جیہڑی چلنی دیہاڑ اوہے دیساں۔ تساں کتنی کننے ہو؟ میں 1200 کننا۔ تے مکی 1400 لبھسی؟ لبھی جاسی نا۔ روٹی اپنی ہوسی، سونا دے، ٹھیک ہے؟ نہ، ٹھیک ہے نا۔ 1400 جاسی؟ جی، ٹھیک ہے۔ چلو، 700 دیو نا۔ 700 دیو ایڈوانس، بڑا لیساں کم کرساں فر۔ ہلا دیساں نا۔ او کڈھو نا، اس طرح تے نہیں نا، ایڈوانس دینے پینے نا اگلے بندے کی۔ کول کو نہیں نا اس طرح۔ فون ہی دئی رو، فون رکھیا نے، فون ہی دئی رو۔ ہاں، ہاں۔ لبھنا نہیں نے واپس۔ بھلی جائے، لبھنا نہیں نے۔ تساں پتہ میں اک واری چیز چیز نہ دینا کو نہیں ہونا۔ جی۔ پتہ نہیں نا؟ ہاں۔ پکی گل ہے۔ تے باقی ہور سناؤ؟ ہاں، ٹھیک ٹھاک۔ تے کم کاج کیسا چلی رہیا؟ کم کاج ٹھیک جی۔ ہاں، کوٹھی کتنے دنیں مکمل کرسو اے؟ کوٹھی ہن مکمل، حالی ہن بٹھانے سن پلستر، تھلے کچے رہی گئے تے باتھاں رہی گئیاں چار پنج۔ تے تساں کیہڑا کم کیتا؟ چنائی نا؟ اساں چنائی کیتی، لینٹر شینٹر بائے۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے میں واپس آئی گیا ہاں جی اپنے گرائیں وچ، اپنے کار وچ۔ تے اس ویلے ہوئی گئی ہے جی شام، تے شام نے ٹائم اساں تکو جی ماشاءاللہ ویو جیہڑا ہے جی او جس طرح صبح سی ہے نا، اس طرح ہن وی ہے۔ کوئی پتہ نہیں چلی رہیا کہ شام ہے جی یا صبح۔ تے ہن سردی وغیرہ وی ہونی پئی ہے، تے جرسی جیہڑی لائی ہوئی ہے جی او پتلی لائی ہوئی ہے، تے میں نا ہن نساں کار۔ اگر ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی ہے تے معاف کریا۔ تے نال ہی دیسو جی اجازت کہ تساں نی خدمت اسے طرح اساں نئیں نئیں ویڈیو کنی تے حاضر ہونے رہساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔